Kwina baria bakwija kumurika kenda bomba kwairia wananchi. Ndienda kubera uti muntu utithira na right of reply. No ukethira news ciao kaji bakwenda ciithira cii balance, baringija bakomba kumburia maoni, nontu ibakwona barabara iu niitite na mbere na nikuthithua ni thirikari yetu ya kaunti ya Meru. Antu baaga ngugi ya kurita, bakeja kuthukiria bangi mariitwa. Ibatigane na bautu igita riri tumbe kuritira wananchi ngugi, nontu uti gintu kingi wananchi bakwenda, barenda kuritirwa ngugi, na ngugi iu yumbe kwonekana ndene ya mashinani. Na Kawira Mwangaza nachokie machembe jawe na araitite, ariuga athithia mantu jaja, tutimuuria mantu ja milioni 24. Itwiji every women rep ndene ya Meru County ari na milioni 24 cia gutethia antu bawe. Eja na gatangi ja kangi araejanire arakenda athithia marigu, kau ikio nyaki cionete, tutikwenda muchetho, kiria tukwenda ni uriti ngugi. Itukumenya kuo bakwenda prophets of doom, bakwenda ki kuringa siasa, kenda Waziri Mutuma na timu ewe na ngavana barega gufocus kumenyera antu, kuma au barekia murigo juju, kuma au nandi bambiria kumblame thirikari, bauga thirikari itathithia ona nona. It is shameful. Na tukubera kinya bagekira mikakati ekari, but we will remain focused. Uria ukwenda utigwa ome na au wenka, jambo gwekiriria akimbulima bangi, kagatigwa nontu the train has already left the station. Antu ba Meru bonthe ibetikaniritie, ka tugwatanire, o muntu kona iria ari, na ungi kona iria ari, tumbe kurwa na njanga ii iria ikuthreaten our existence. So, nandi kethira kurwe noe ngugi o ikwona uthuku aki, ga tukamurombera Murungu amutethie aite miwani we nkoma ya kwona uthuku aki, uti untu bubwega bukoneka. So, I'm happy, na I'm happy nontu bwa station ii cietu, TV ii cietu, nontu ibukwonania kinya ngugi ja iji iria ciitite kuritwa. So, Kawira, reka utumira TV eku bubui kweria ku discredit atongeria. Igoro ndona akionania TV-ine, akiuga akangeta barabara itibwithitue, na nkimenya barabara iu ni neighboring ward, na antu inya bakwaria iba neighboring ward, nontu nakwenda kurwa na Romano, ageta acwa barabara na arethukia, akareta TV-ine ewe. Nacokera ntuku imwe, iiri, ithatu, inya, ithano. Ntuku ingi ndona akionania ndarasha, ndarasha ira akwonania ibarabara ikera. So, Kawira, itukwenda uwe wira antu urotumira mbeca, na wethira nukwonia antu na ara kuthuki, weta kwonia antu na ara kuthukia aki, kinya ngugi iria ibwithitue, onania. Reka kwithira TV eku ni ekurwa na antu aki, wethira i TV ikwenda utethia Meru na kuinform antu, itakangeta onia antu ara Romano abwithitie barabara na ara atibwithitie. Lakini tucwaa aki ara kuthuki, kwaura utuku barabara yeta na mubua, ukeya na TV eku kumurika. Ura kuretere mubue uretere na njira kwa karaka MCA ai Murungu, abati kumenya mubue ukeya utuku, aibange rukiri, kweta utuku eye rukiri abwithie. TV eku nubati kumenya. Ameru iita twitite bakamenya uma bwaku. Na ndombe kinya organization cietu, antu betu bara baria, na bara Murungu atharimite mono, bethira bena radio ciao. Mwathani akutharimite, wethira wina TV eku. Mwathani akutharimite, wethira wina ngathiti eku. Umenyere kuringa kuma TV iu, kuma TV iu, ke radio iu, kuma ngathiti iu, kana kumania na institution iu, uguo Mwathani akutharimite. No uchwe kirumi, na no uchwe kitharimo kuma kiri o. Antu ba Super Roof, kaba uchwa kitharimo kumania na facility iria Mwathani abaete, bagatega beyond ngugi iria baita, bakona ni ata bungi bomba kuthithia, bagatetheria kaunti ya Meru, batetheria kaunti ingi, nikenda murimo juju utija. Nontu nya murimo jukeja jukoraga antu betu, nu ukare mugate juu? Murimo jukeja jukoraga antu betu, nu ukona TV iu eku, iu ukujukia ya kundestroy bangi? Kana rendi iu eku, antu ethira wijukagia kanya aka, uga, "Mwathani akwete TV, Mwathani akwete redio, Mwathani akwete ngathiti, kenda umba gutetheria humanity when it is necessary like now." So, na ni nkubaromba, na nkuromba antu bonthe ba Meru, kinya biashara wethira winayo, tega biashara iu gi kitharimo, uciurie supermarket indi niyo narua, na mutano ucia ati nayo, ngari indi niyo narua kundetera income. Nimbi mpumba usarenda kidogo, ikomba utetheria antu bara nditaira ngugi, nontu bakethira batio inya ngugi iria ntirita.